Co sã dzejało w Strzépczu pòd figùrą. Słuńce ju jak ògniowô kùla stojało, gdze niebò sã sparło na zemi, a wid jegò krwawi ògnie zapôlił w òknach chat, czej w kùrzu i ùmãczenim stanãła kómpaniô w Strzépczu. Naprocëm wëszła nóm procesjô ze spiéwã. Witałë sã òbrazë i chòrągwie, a słuńce w jich złocónëch pikach i srébrnëch blachach wëpôliwało swòje òstatné ògnie. Wiara sã witała z wiarą, jakbë mówic chcała: Witómë z daleczi drodżi, òstani ù nas i òdpòczni. Ale czej òbrôz Nôswiãtszi Matczi béł ùstawiony z wiôlgą pòczestnoscą w strzépsczim kòscele, kómpaniô sã rozeszła, bë szëkac noclégù. Chto ni miôł przëjacelstwa ani znónégò midzë gbùrama we wsë, ten miôł do wëbòru dwie karczmë, dostatné i rëmné, naprocëm sebie we wsë stojącé. Karczmôrze sobie w ten dzéń gòscy nie zôzdroscëlë, bò i tak wszëtczich ni mòglë przëjąc. Òb czas procesji wòzë zajachałë przed karczmã. Jak jem naszedł, rozmëszlającë, gdze sã òb noc pòdzejã, ùzdrzôł jem nã pannã z môłima nóżkama, chtërna nie ùmiała bòso chòdzëc, w rozmòwie z Leónã. Wëzdrzôł òn baro szczeslëwi, a stanka, co mù swiécëła pòkąd nosa, òbcérôł sã co chwila na òdmianã to lewim, to prawim rãkôwã, chòc bëła to próżnô robòta. Tej wzął i wëdobéł kùferk pannë z wòza i gò ji zaniósł do karczmë. Ze zôzdroscą przëzérelë sã jemù Stach i klerik. Ti dwaj sã òb drogã wiedno trzimelë blëskò pannë, chòc òna na nich wcale nie ùwôżała, le dała sobie ùsłëżëc Leónowi. Zaniósłszë kùferk pannë, León sã wrócył, a klerik ze złoscą tak na niegò wpôdł: Bilo! Zamiast nadskakiwac dzéwczãtóm, lepi bës naju kòbiôłczi zaniósł do karczmë. Na to je jesz czasu dosc, òdrzekł León. A të le jes zôzdrosny ò tã pannã. Miôłbëm téż na kògò, smiôł sã klerik. Ale czej të ji tak służisz, to przëniesesz naju kòbiôłczi, a tej pùdzesz do ni, niech ce dô jesc. Na te słowa León sã zlãkł i pòwiedzôł pòkórnie, òcérającë rãkôwã stankã z nosa: Jidzta le, jô waju kòbiôłczi przëniosã. Jak òni ze Stachã òdeszlë, tej León wëdobéł z wòza dwie dużé pãkaté kòbiôłczi. Ale òn jich nie wzął zarô i nie zaniósł, le òtwòrził tã wikszą i wëjął z ni jaczi pół mańdla jôj, czile kawałków chleba i czełbasã długą na pół remienia, i schòwôł to w swòje czeszenie. Tej z wiôlgą starą òbwiązôł kòbiôłkã sznurã i wzął drëgą i z nima szedł do karczmë. Tak León sobie wëdzelił òsóbną wieczerzã. Czej jem tak stojôł i na niegò zdrzôł, przëpôdł do mie Trąba i scygnął mie chiże z drodżi na òbòrã. Remùs, rzekł, ùtrôpienié z tima szandarama. Terô znôwù taczi jeden ze szklącą mùcą rozpitiwôł sã w òbù karczmach za taczim dużim chłopã we feliszowim wãpsu wiozącym karã. To òn na cebie czëtëje. Pòj, jô ce zaprowadzã lëdzóm z òczu. Pògôdómë, co robic, bò jô tu wszëtczé knieje znajã. I prowadzył mie òbòrama na kùńc wsë, tam, gdze sã rozchòdzałë trzë drodżi. Jedna w pòle, drëgô we wies, a trzecô w stronã wsë Lëzëna. Tam czile klónów rosło wkół figùrë z czerwiony cegłë mùrowóny i òbstawiony niewësoczim płotã. W krąg zelonô dzarna jak diwan rozłożëła sã. Czej ma naszlë, tej z jedny stronë sedzało czile białk, chtërne òdmôwiałë pôcerze. Górą, przékã wietwi klónów, òstatné czerwioné parmienie słuńca cepłą łuną òbléwałë blaszany daszk figùrë. Trąba mie zaprowadzył na procëmną òd białk stronã, ùsôdł i scygnął mie téż na sedzączkã. Tej òparł plecë ò płot i tak mówił: Tu je dosc cemno pòd drzewama, żebë ce z daleka nie widzelë. Òstani tu cëszi kòta, jaż bãdze cemnô noc. Lëdze z kómpanii spią na sztréji w jizbach, dze pòd scanama karczmôrze jim ùszëkòwelë leżã. Ale të sã nie wôż tam jic. Bò chòc to naszi lëdze, ti karczmôrze, to procëm szandarów òni wiedno są w strachù i gòtowi cebie wëdac. Twòjã karã le òstawi spòkójno na wòzu. Dôsz fùrmanowi markã, a òn ce jã zawieze jaż do Wejerowa. Tam znôwù bãdze tëli lëdztwa z całëch Kaszub, że te kãsy psë zwątpią ò nalezeniu cebie. Môsz të co do jedzeniô? Móm chléb. A żebës mie tak dokùpił sledza i przëniósł wòdë, to bëm miôł dobrą wieczerzã. To jô zrobiã, rzekł Trąba. Le të sedzë jak mësz i prosz Bòga, żebë temù ze szklącą mùcą òmónã na slépie zesłôł. A nie wątpiã, że ce lëtoscëwie wësłëchô, kò jes katolëkã, a ny kãsy, chto wié, jaką wiarã mają. Rzekłszë tak, Trąba wstôł i szedł. A jô òstôł sóm i za jegò dobrą radą zaniósł jem prosbã do Bòga, zlecywszë sã jegò òpiece. I ani chwilã jem sã nie bòjôł, że mie złapią. Noc nachòdzała cëchima nóżkama, a pò jich skrzidłach mòje mëslë zalecałë chiże na lëpińsczé pùstczi, gdze nóm gòdzënë i dnie biegłë w prôcë i òdpòczinkù na òdmianë, i gdze pò zôchòdze słuńca kòżdi wiedzôł, gdze szëkac strawã i leżã. Czej jem tak sedzôł, naszedł cëchima krokama León. Ùsôdł, wezdrzôł na mie i smiôł sã cëchò òd ùcha do ùcha. Tej pòdôł mie pôrã jôj i rzekł cëchò: Na, Remùs, cobës mie nie wëdôł, bò to z klerikòwi kòbiôłczi. Ale jem mù pòdzãkòwôł i nie wzął, rzekłszë: Zjédz le sóm, mie sã nie chce jesc. Bóg z tobą, Remùs, rzekł na to León, bò jô móm taką nôtërã, że mògã jesc òd rena do wieczora, a na noc znôwù jem głodny. Mój brat Stach òpchnął na mie przënômni 2 talarë i mie za to òbiecôł dobrze fùtrowac. A terô nie dbô i mie głodã mòrzi. Skąd jô móm wząc sëłã, żebë ten cãżczi òbrôz dwigac? No, za to jô klerikòwą kòbiôłkã splądrowôł, jak sã nôleżi, a òni bãdą w głowã zachòdzëlë, chto to zrobił. Tak gôdôł sobie León i zajôdôł klerikòwą żëwnotã. W cemnoscë mù stënka szklała jak gwiôzda z nieba spadłô pòd kùńc nosa. A jak zjôdł pół mańdla jôj i spòri gléń chleba, tej òbcarł sobie gãbã i stënkã, wstôł i rzekł: Terô jô pùdã, niech mie Stach dô wieczerzã. Bò chto wié, na jak długò bãdã sã mùszôł najesc. Le të mie nie wëdôj. Jô krãcył głową, że tegò nie zrobiã, bò téż żôl mie bëło tegò biédnégò, łãdżégò chłopca, chtërnégò ti drëdzë jednak krziwdzëlë. Póznym wieczorã naszedł kù reszce Trąba. Miôł w rãkù sledza i bùdelkã piwa. Na, jédz, Remùs, cobës miôł mòc na strzimanié tegò, co cë pòwiém. Baro nen kãsy pies sã òpëtiwôł za tobą. Mùszi chto z wiôlgą pòmstą miec na cebie, ale próżnô jegò robòta. Të pùdzesz ze mną, jak wszëtcë ùsną, na ùstrzechã nad chléwama, gdze jô ce zaprowadzã. Bãdzema spelë za trzech dzéwczi. Pòkąd jô jôdł mòjã wieczerzã, Trąba ùsôdł wëgódno i rozglądôł sã. Niebò pòbiegło, rzekł. Ale noc nie bãdze tak cemnô jak bënôt. Tu pòd tą figùrą z daleka nas nicht nie widzy, ale z blëska, jak nańdze, òbôczi. Tej òstro patrził kù wsë i wëcygnął rãkã. Reti, Remùs, mie sã zdaje, że jô wëwòłôł wilka z lasa. Widzysz të nã szklącą mùcã, co sã dërdô drogą do naju? Żebë gò szwarnôt! Czej òn zarô nie zawrócy, to òn jak Bóg żëwi naju nańdze. Matinkò Nôswiãtszô, pòslë że swiãtégò Michała abò Jerzégò, abò jaczégò jinszégò swiãtégò z mòcnyma piãscama, cobë nemù dërdanowi tã spiczastą mùcã wbił z górë w łeb, cobë mù slépia na wiérzch wëlazłë. Ale szandarowi nie bëła namienionô takô kara, bò òn sã zblëżił pòmału, jaż do naju doszedł. Jak stanął naprocëm figùrë, wezdrzôł na nas i sã pitôł: Cos wa za jedny? Trąba pòkôzôł pôlcã na mie i rzekł: To je młodi Klinkòsz z Jumna, syn niebòszczëka stôrégò Klinkòsza, znónégò pò całëch Kaszëbach dżada. Na nôùkã dżadowską òn chòdzył do swòjégò òjca, ale sã nie doùcził, czej òjc jegò pòszedł na drëdżi swiat. Tedë òn so ùdbôł jic z kómpanią do Wejerowa, bë wstąpic na doùczenié do dżada Chińce. To je téż taczé rzemiãsło dlô zgniłëch lëdzy, rzekł szandara. I zdrzącë na mie dodôł: Wstidzyłbës sã, taczi mòcny chłop, ùczëc sã za dżada! Ja, rzekł Trąba i cziwôł głową, na to ni ma radë, czej òn sã bòji robòtë i mô talent le na dżada, ùrzãdnika abò wiôldżégò pana. Mie sã zdaje, że të rągôsz, të mądrzélo, rzekł szandara òstro. A chtëż të jes taczi? Jô, òdezwôł Trąba, jidã z Lëpùsza. A móm prôwdzëwé przezwëskò Dżónk. Ale lëdze mie mówią Prdżónk. Bò fùrmaniã w pôrã kòni. Pón Bóg zesłôł na mie nieszczescé, bò mie padła szkapa. To i jinszim sã trafi, ale ù mie to ju wiãcy niże nieszczescé. Bò ùwôżôjce, panie szandaro, że mój parobk i mòja pôra kòni mielë w gromadze le jedno òkò. Jedno miała ta nieszczestlëwô szkapa, co mie kòpëta wëcygnãła, a jedno mój parobk, bò na drëdżé je slepi. Terô jô jidã z kómpanią na intencjã, żebëm dostôł do kùpieniô kònia z jednym le òkã. Bò jak szkapã z dwùma òczoma nabãdã, parobk sã òbrazy i ùceknie ze służbë. Kò bëłobë procëm szëkù, żebë niemòwé zwierzã wiãcy miało widu niż kùczer. Szandarze sã gãba òd ùcha do ùcha wëwarła òd smiéchù. Ale òn sã strzimôł. Przëbrôł srodze òstrą minã i sã pitôł: Je to téż wszëtkò prôwda, co wë mie pòwiôdôce? Jo, panie szandaro, tôblëcã swòjã jô òstawił doma na chrzebce slepégò kònia. Ale mòżece sã w kómpanii dopëtac, czë nie znają Prdżónka z Lëpùsza, a młodégò Klinkòsza téż. Szandara mrëknął i wëszczerziwszë jesz rôz òczë na naju, zawrócył sã nazôd do wsë. Jak òn kawałk òdeszedł, trącył mie Trąba łokcã: Remùs, tegò jô wësztelowôł. Òn mùszôł mie wierzëc, kò jesz ni ma taczégò przepisu, żebë kòżdi tôblëcã na plecach miôł, jak to je na fùrmanczi wieszac mùszą. Brace, co to za czasë naszłë? Më Kaszëbi, lud Bòżi, òd òjca i praòjca na naszi zemi sedzący i Bòga chwôlący, òpòwiadac sã mùszimë taczim jancekrëstóm. Ùwôżôł të, jak òn mówił dobrze pò naszémù? To gwësno taczi brat, chtërnégò we wòjskù na prësczé kòpëto przerobilë. Ti są nôgòrszi, jak kòżdi zaprzańc. Ale cekawi jem, gdze sã téż pòdzôł król jezora, bò jem gò òd Miechùcëna na òczë nie widzôł. Tu òn leżi, òdezwało sã z drëdżégò nórtu pòd figùrą. Ala biédze, dzëwòwôł sã Trąba, ò wilkù mòwa, a wilk tu. Grizłbë ten wilk, rzekł waspón, żebë nié ten swiãti òdpùst i mòja òfiara, chtërną jem Bògù przëòbiecôł. Jô gò widzôł téż, jak òn tu przëstanął, a rãka mie mòckò swãdzała. Alem sã strzimôł. Ùwôżôjta. Òni i mie szukają. Mùszelë sã doznac, że mie ni ma na Wdzydzczich jezorach, i sã ùmëslëlë mie szëkac w kómpanii. Jesz i to! westchnął Trąba. Ale czej to tak, tej nie bãdzece waspón żdac na nich. To sã wié, òdrzekł waspón. Òb noc pùdã ze szczudłã na plecach drogą do Wejerowa, a òb dzéń sã wëspiã ù wiadomégò wãglownika w lese. Przë brómie òlëwsczi ma sã zôs òbôczimë. I wstôł waspón, założił szczudło na remiã i jak ricérz młodi dłudżima krokama szedł w cemną noc. Aniół stróż nakrił slépie szandaróm, że mie pùscëlë z kómpanią, chòc i ti z Miechùcëna reno sã nalezlë. Mùrowónô figùra, pòd chtërną ma wczora do pózdny nocë z Trąbą sedzelë, reno zgromadzała na swòjim blaszónym daszkù różowé widë słuńca. A w ceni wkół ni, na dzarnie, klãczôł rój, chtëren sã pòlecył òpiece bòsczi na dalszą drogã. I jô szedł pòdzãkòwac Matce Bòsczi, że wczora Trąbòwim wëmiszlanim òdnëkała zapalczëwégò słëgã prësczégò. Strzépskô parafiô òdprowadzała nas ze spiéwã i chòrągwiama w stronã Lëzëna, òstatny stacji przed samim Wejerowã. Niebò jesz pòbiegłé mało słuńca przepùszczało, czej jesmë òpùszczalë Strzépcz, ale nim jesmë doszlë do Lëzëna, swiécëło słuńce z mòdrégò nieba. Pò drodze witałë nas Bòżé Mãczi w kwiôtczi redosno ùmajoné, a nad sobą czëlë më òpiekã Bòską, jak wëcygniãtą z nieba rãkã dobrégò Òjca. Dalek przed nama czôrnô pòdpiérała niebò scana lasu. To ju bëłë òstatné lasë przed kùńcã naszi pielgrzimczi. Ale złémù pewno mierzała ta chwała Bòżô i chrzescëjańskô zgòda w kómpanii. To téż nie strzimôł i mùszôł zrobic psotã. Jak ma wëchòdzëlë z Lëzëna, tej Trąba kanął kòle mie i rzekł: Remùs, òbôczisz, że midzë òbraznikama i Leónã ze Stanką jesz sã co stónie. Głupi chłopôcë, ò to młodé dzéwczã, co to nie przëwëkło bòso chòdzëc, òni sã pòtërnają. Żebë òni wiedzelë, jakô sã z nômilszégò dzéwczãca zrobi białka, to bë delë pòkù. León ze Stanką coknãje, bò klerik gò òbrazył. Jô, bëwszë klerikã, tak bëm spòkójno nie sedzôł tam wësok na pakach tegò wòza. Sedzôł sobie klerik na pakùnkòwim wòzu wësok i zdrzôł z nogama zwieszonyma, plecoma do kòni, na kómpaniã, chtërna pòstãpòwała slôdë. Midzë kómpanią szedł León, òbcérającë gdzerës swòjã Stankã, ale copôł sã wiedno wiãcy w tił, trzimającë rãkã w czeszeni. Kawałk za wsą, czej kómpaniô ju mijała wòzë, widzôł jem, jak w smiejącé sã lica klerikòwi cos trzasło i rozprisło, pò czim brzëdkô wòniô sã rozeszła zgnitégò jaja. Òbezdrzôł jem sã chiże za Leónã. Ale òn ju nie trzimôł rãce w czeszeni, le w òbù rãkach miôł òtwarłą ksążkã do nôbòżeństwa i gòrlëwie w ni czëtôł. „Òn to jednak béł”, rzekł Trąba. „Żebë gò szwernót, tegò Leóna. Takô òbraza bòskô. Widzysz, Remùs, że białka je przëczëną wszelczégò złégò.” Widzôł jem w Strzépczu, jak òni sã pòkłócëlë. León wënôszôł prawie kùferk ny pannë do wòza, a òna mù za to piãkno dzãkòwała. Ze stronë przëzérelë sã Stach i klerik ze sercoma pełnyma zôzdroscë. Tak jô ùzdrzôł, że klerik dostôł òkrãgłé òczë jak bùlwë i szedł prosto na Leóna. Ò retë! Z czeszeni jemù wëzérôł grëbi kòniuszk czełbasë. Jak mù ju klerik nie wëcygnie i mù z nią nie wëdzeli w głowã, tak sã òna, ta czełbasa, rozlecała zarô na dwie pòłowë. Wadzëc òn na niegò nie wadzył, ale pòdniósł te dwie pòłowë, pòkôzôł je panience i rzekł: „Widzyce, panienkò, jaczégò wa môce òpiekùna? Tã czełbasã òn ùkrôdł z mòji kòbiôłczi”. Ale panience żôl sã zrobiło Leóna. Przëstąpiła, pògłôskała gò pò głowie i pòcészała: „Nie płaczce, Leónie. We Wejerowie jô cë kùpiã czełbasã jesz rôz tak dużą jak ta, chtërną òni wóm wzãlë”. „Òn jã ùkrôdł!” rzekł klerik do pannë. Ale òna sã òd niegò plecoma òdwrócëła i nick nie rzekła. A León mùszôł òd Strzépcza jic z òbrazą, ale pòmstã so zachòwôł. Sóm jem widzôł, jak zeza wòzów grozył klerikòwi: „Pòżdôj le, jô cë to sprawiã”. A terô òn swòjã pòmstã wëkònôł. Dwùma mieszczónóm, chtërny ze swòjima berłoma mielë ò pòrządk dbac, srodze markòtno sã zrobiło. Zaczãlë w kómpanii sã òpëtiwac i szëkac zbrodniôrza. Pitelë sã klerika, na kògò bë miôł pòmëszlenié, ale nim doszlë do sprawë, stało sã nieszczescé jinszé. Białka jedna na wąsczi drodze przez las wpadła do rowù przë drodze. A to na pòzymkù stojała w nim wòda. Ale òni nie zatrzimiwelë kómpanii, le wzãlë jesz trzë białczi i rozpòrządzëlë: „Òd ti mòkroscë babskò nabãdze jaczi chòroscë. Niech sadnie na wóz, a trzë sëché białczi wkrąg ni, żebë ji dodac cepłoscë. We Wejerowie niech sadnie przë ògniskù i sã wësëszi. Że téż slépi swòjich òtwòrzëc ni mòże i zdrzec, gdze jidze”. Sprawa wpadłi do rowù białczi retowała Leóna. Bò òb ten czas z wësoczi drodżi nad drzewama lasa wërosła przed nama wieża miasta Wejerowa. Na lewą rãkã òd drodżi przez stolemné bùczi bielëłë sã kaplëce na przitczich górach Kalwarii. Z célã naszi pielgrzimczi przed òczoma głupô sprawa midzë Leónã ze Stanką i klerikã szła w zabôczenié. Ùrok swiãtëch miesc napełnił serca nôbòżeństwã, a dëszóm przëpinôł skrzidła, ùnoszącé jich w górã, precz òd spraw marnëch robòcégò dnia.